Республикаса национальнӧй политика министерство ставнысӧ корӧ гижны ыджыд этнографическӧй диктант. Таво сійӧс котыртасны ноябрь 3-8 лунъясӧ. Комиын сійӧс позяс гижны библиотека да культура шӧринъясын. Медся уна йӧз чукӧртчасны республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаын ноябрь 3 лунӧ. Тайӧ аслыспӧлӧс гаж, коді ӧтувтӧ ставныс, кодъяс сьӧлӧмнаныс висьӧны миян ӧтсӧгласа олӧм вӧсна. Локтасны и власть кутысьяс, и общественникъяс, и национально-культурнӧй автономияысь активистъяс. И кыдз шуасны, ӧти пызан сайын кутасны вермасьны асланыс тӧдӧмлунӧн. Ну, а таво ми республикаын котыртім 84 площадка, и на пиысь ӧти, сідз шусяна, уникальнӧй, коді лоӧ тані Коми войтырлӧн ёртасян керкаын. Бара жӧ пасъям, мый локтасны автономияысь войтыр национальнӧй костюмъясӧн, бӧрас найӧ кутасны, ми котыртам концерт, этнография диктантӧ пырӧдчысьяс кутасны сьывны, йӧктыны, гажӧдчыны. Сідзкӧ, лоӧ миян тыр-бур прамӧй гаж. Диктант дырйи колӧ вочавидзны 30 юалӧм серти. Кадыс сетсьӧ 45 минут. Акцияӧ пырӧдчысьяс вермасны тӧдмасьны странаса войтыръяслӧн культура да традицияясӧн, диктантлысь регионса юкӧнсӧ дасьтіс Коми наука шӧринысь зільысьяс. Колян во вӧчим ми асьным, а таво ми шыӧдчим Коми научнӧй центрӧ. Найӧ вӧчисны миян 10 юалӧм. 20 юалӧмыс лоас общероссийскӧй, а 10 юалӧмыс лоас региональнӧй. Тематикаыс миян традицияяс йылысь, народ, а именно коми народ йылысь, коми войтыр йылысь. Лоасны вопросъясыс, кутшӧм миянлӧн уклад. Медводдзаысь этнографическӧй диктант гижисны 2016 воын. Сэки акцияӧ пырӧдчис 90 сюрс морт. А 22 воын мир пасьтала ассьыныс тӧдӧмъяссӧ донъяліс нин матӧ нёль миллион морт. Кольӧм во тестсӧ гижис 26 сюрс республикаса олысь. Таво мӧвпалӧны, мый уджтасӧ пырӧдчас матӧ 30 сюрс. Позяс гижны диктантсӧ и ӧтуввез пыр.